Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onoráre arekkán hóbor beci zoruri. Zibá niki Malaysiar mazé hoódde ki bum fúçaibolla, Malaysiar mazé Bormar embassy ziyán asé, yíanor mazé de asé, anda fúçaibo enkor. Bum fúçaibo nohón, anda fúçaibo enkor. Ére Ruáingga dui zon asé bóle, Ruáingga UN or card loiyóre. Ab yar baade hoódde ki ekkán decótte arekkán decór mazé edduggún manúic benezami góliyóre neçi tákon hoódde híin, en ekkán controlling decór mazé hoódde aró koum, oinno oinno zati koum gorédde yó hóraf kam, ítarattú bonduk ó far, toó action no lor hoódde, yíanor fítotti kiccú asé. Tóile Mongdu mazé, Mongdu Murunir mazé fondibólla manúic no far, Moge. Eé? No, no. Mongdu Murunir mazé fondibólla faní no far de. Ó, Moge. Gari aní faní lowa forer. Tóile ziyán niki Malaysia mazé Bormar Teyung ziyán asé, Teyung yíanor mazé mani ki, embassyr office moktob ziyán asé, yíanor mazé bum fúçaibo, héçe duwá Ruáingga yó asé, yían beci hóraf kotá. Tóile embassyr mazé bum uká fúçai forer, duwá Ruáingga uká táa forer. Ruáinggar bútore Malaysiar mazé bóli no, duniyai agagura Ruáinggar fúañti uggúa zat bazá asé. Hon zat? Ruáinggar fítotti hár woktót, ze honó ottót, ze honó bosór, ze honó din, ze honó hálotor mazé Ruáinggar fítotti uggúa zat bazá asé. Tóile híba óite fare Bangladecór, óite fare Kerelar, óite fare Hindustánor, óite fare Pakistánor, ze honó uggúa no uggúa fítotti bazá táke. Keén hoó? Tóile zat uggúa zatot bazá táke, sokóle súrote saáiyoré sis yíanoré kini loi féle. Sokóle súrote saáiyoré sis yíanoré kini loi féle. Kerela loiyóre Ruáingga loi ekkú dóilla. Sokóle súrote bec kom nái. Hindustánor manúic loi Ruáingga loi ekkú dóilla. Sokóle súrote bec kom nái. Tere hoódde ki UN or card asé enkor. Hono hoódde zibá niki media ola ókkole lekédde tará, tará ki hoódde UN or card asé ítarattú. Hámaka UN or card táile bóliyoré Ruáingga óibo, endila honó hotá no. Hítattu UN or card asé dé, Bormar thíkana yó beggín táibo. Bana UN or card asé dé, Bormar thíkana yó beggín táibo. Honó honó zagar mazé só, ó dé eilla card dedde, Bormar hoói no faredde, ana Bormil enkor, hóde aññí Bormil. Bormar enkor, ana hóde aññí Bormil. Ítare durmá loizargói. Kiyá ítare foicá de ham óigiyoi. Ítare Bormil fúna foredde bana. Bormar hoói no fare, Bormil hosarar thangi. Tóile hétolla zibá niki tijari óibo manúic, hítattu gór bari uddá Bormát en hobó, zaga ba zaga folana zagat así en hobó. Honókkan nuksan óiye dé héndila zudi thíkana faiyé dé óile, Bormar media ziín asé, iíne de asé, háware bonduk bana. Háware bonduk banai thíki thíki mare Ruáinggare. Lekin añárattú uggúa héndila apren seng goríyoré, yián hoçé faiyós dé, keéngorí faiyós dé, kiyólla faiyós dé. Íte Bormár de yián tottú hoddúr sabot asé, íte Ruáinggár de yián hoddúr sabot asé. Héndila gorí fusár goré dé uddá asé né hoó zani honó uggúa manúic héndila. Allah behétor zane. Muúntu noforér, héndila fusár goré dé, tui Bormár manúic uggúa héndila bóli hoilé kiyó, ibá hoçé faiyós? Ibá hone leikké, toré hone diyé? Tóile étala hoóidde ki, zibá niki tijari manúic óibo, ítattu gór uddá Bormát en hobó, íte zaga Bormát folana, Mondur folana zagar, Busidongor folana zagar, nosiné dé héçiyar manúic hoibó dé íte. Tói íte bóli ki añárar guñça koumoré, koumor nais gorí félai faribá né? Guñça koum mor Bornali aiyér dé, sis ekkán. Hóde iyá tu UN or card asé, yián etó dhoóñr hotá noó, ibá añárar koum noó. Dusra hotá, Cainattú 180 zon, korib 200 foijjonto manúic Bormát aáiyoré bana tará lothari kéla dé, cemreni eçé lothari kéla dé. Ette tarár honó ham nái ar. Ene tuai feçai kessú goilló, goilló, nogoilló, nogoilló, bana tará lothari kéla dé, online lothari kéla dé bóle. Taráttu bondukó asé. Taráttu bondukó faiyé. Korib 170 gua 80 wada asé, taráttu mobailó faiyé. Zompoti uggúa duwá dóre. Mobailó faiyé, dhoóñr dhoóñr. Taráttu lepthop faiyé. Taráttu hotá hoóde kotles faiyé. Tóile bondukó duwa tinnó faiyé. Hodún ar zagattú manúic ek zagar mazé héndila gorí aáiyoré, góliyoré, tákiyoré, zudi ham gorí zargói en hoilé, Bormár tolat mazé hoddúr asé, Bormá uzonot hoddúr asé, yián beggúne kéyal goró. Hítarar bútore oinno koum góliyore, hoói no fare fanguri táa zagibare, endila goríyore. Tará héddur arimesai ficottí, muúnti dekédde ficottí héddur arimesai. Toóu añár elakat mazé ká fadi no fare, ítara hoói félai fare, ótfa tará sine. Añár elakat ké ene, en hoilé tuáñra nize buzó, añár elakat mazé en kiyólla óiye, ar ór kiyá, ódde cis yián. Ín gorér hone? Mok ó nai. Keéngorí hóbor fare ítara luki taskattú asé. Nizor gín nize amol goró. Yar baade zaiyóre Mongdut mazé Mog ókkolé faní no far. Musolman zeçé táke, héçe faní ó táke, tel ó táke. Allar mazé kuduroti cis Musolmanor fúañti diyé dé. Faní ó táke, tel ó táke, ges ó táke. Tará, tará ki beggún? Mog táke dé héçe no. Tóile hoódde ki, Musolman dettót Mongdur mazé nái, Mogolla faní uddá nái en hoódde. Yá faní hítararé hókumotottí, sórkarottí faní theéng bóri bóri aníyore baáttu maincóre diya forer. Asól me hotá yían no, maincóre diya foredde yían ói, Mogor aníyore deró, híin loiyóre ítara ek góra ói, ítarattú honó gaa dúwa no foré. Kurár dóil. Gorur dóil. Goru tó, kurá tó gaa ta zári fele, kurá yó, goru yó honó gaa dó no záre. Zetón gai goru fiçot táke etón, lamile gaa zári fele. Lamme diya zori zoijjo ói giyói. Tói yó kurá yó kurá de gaa záre, Mogottú endilla gaa dúwa no foré hísabe, ítarar ucit asé, ek góra faní de dé híba loi ítara soli fare dé. Taráttu gaa dúwa no foré. Fúno dúwa no foillé, gaiyó dúwa no foillé, mukó dúwa no foillé, te taráttu faní lagar kiyá ek góra óibo? Ki hoitó saádde ki? Baáttu manúic zon gola nela goré, kiyáttu boódar gurar mazé, fanír mazé bicti cuwa gaira dibo, bolke héndilla olla buliyóre tarare faní kini hábar de sórkare, ador gorédde. Ei sára ar honó kessú nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci faidar hotá, ekkán faida. Há? Onora kerung gasór sál bizar de hái saiyó. 40 bosóijja, 20 bosóijja ói zaibo goi, juani gotgoraibó de. Wokto uggúa héndilla asé, ehón soler de. Ín alar mazé no buzáibo, ín ziyata raké de. Juani gotgora de. Yar baade aró hoto kisimor faida asé, Allah behétore zane. Hétolla buliyóre yían goittó hoódde. Kerung gasór sál ar kerung galloi miswak goró yían. Dusára hotá hoódde, zibá néki Japanor dhaktor uggúa ye, íba yó uggúa Musolman dhaktor, híba ye uggúa duniyair mazé kitab leikké, beci mozbut goríyore. Íba yó uggúa dhoóñr sainzdaror bútore. Kitab híbar mazé lekédde, kensar biyaramor dabai duniyai thíyaiyé tuwai no fadde, eçé aiccanotor mazé híba ye lekíyé dé, manúic uggúattú zodi kensar biyaramor dabai zodi thík, kensar biyaram no wáito mone hoilé manúic íbattú hoóde, hom se hom bosóror mazé 20 óite 25 din manúic íbattú ki gorá foribó dé? Uwaiccá táka foribó, óbit 10 gónda óite 12 gónda. Eén hoór dhaktor íbar giyan mazé aiyér dé. Ho gónda? 10 gónda óite 12 gónda. Mane, tóile 20 óite 25 din eén hoór. Allar mazé añáráre ki goijjé? Ajib karbar. Ajib karbar. Allaye hoódde ki, zendilla hálotor, endilla hálot. Allah hoódde, tuáñra bosóre uggúa ruza di feçái de, íbar mazé de aññí súab diyum beci goríyore. Beci gorí súab diyum. Ar íbar fúti cefa ókkol di feçáiyum tuáñralla. Íbar fúti ki di feçáiyum? Cefa ókkol di feçáiyum. Híba zettó tuáñra kayem goríba, tuáñra híba cefa, íbar mazé tuáñra táiba, tuáñrattú faida óibo. Íba modin solile. Islamor de asé, nofori, en hodom, Islamor mazé de asé, tuñí fonná foró goi, edde no foró goi, Allar ahkam ziín asé, iínoré mani soló dóile, íbar mazé tuáñra Allar mazé súab de, ohona dibo de dibo hono, duniyair mazé yó, hár ciz, hár biyaramottú de asé, tuáñre mehfúz, tuáñre hefazot rakibó Allaye, en hodde. Ji siyan. Te hodde dhoktor íbaye, aicanotor mazé duniya olaye, híbar uggúa dhoóñr saiye wad di. Tui ehén cis, íba keéngorí faili en hoiyóre. Fore te de asé buzái diyé dé ki, hode, 20 óite 25 din uwaiccá táa foribó bosórot. 10 óite 12 gónda bosóror mazé de asé, 10 óite 12 gónda dóre 20, 25 din de asé manúic uggúattú uwaiccá táa foribó, uwaiccá táaile íba kensar no óibo. Kiyólla kensar biyaramor zibá uggúa, feçor mazé uggúa kensar neele de híba de asé zuni muniye uwaiccá táaile íbaré de asé thani felaibó. Thaniyóre háiyore de asé, híbaré ahár banai, gúu banaiyóre, micinottú baáre nela di felaibó, fore zaiyóre híba giyó ói no faribó, kát ói no faribó, íba de asé biyaram boni no faribó. Kiyá? Feçor mazé ahándettór nofar mottór, út thema thema diyóre zibá biyaram neille, híba zuni muniye thaniyóre hái félaiye, en hoito sadde. Te híyan duniya olaye risas goríyore borabor ói faiyé de, íbar uggúa ettólla etó sai, uggúa eward diye, beci dhoóñr sai. Tóile cis yían, yíanottú yían buzá zadde Allar zedún ahákam asé, Allar zedún torika asé, Nobi sallallahu alaihi wasallamor zedún de asé, torika asé, sunnot asé, iín beggúnor bútore Allaye suwab diye, híyar baade zaiyóre hár biyaramottú cefáyo diye. Ónora zara niki ibáre mukammol bábe kayem goríyore rakíba, zara niki din Islamore full power diyóre kontrol gorí rakíba, Allaye héndilla hefazot gorí fare. Honó cók cuba zara forók noforé. Híyanor fúañti aró ekkán. Ibá uggúa hádis. Hozorot Musa alaihissalamor zobanor mazé bóle beci zodder ar. Tóile aññí fori loot nofai, maincór foijja hotá hoitó. Beci zodder. Te zodder ar. Dase Allar loi ore sual goijjé, "Ya Allah, etokkán zoddo sen?" Hoó de, "Tóile ar zod nodilam, zod noder." Zod noder ar hé bosór ziín duniya gura dan óiye, solín danottú solí neille de, beggín tita óiye en hoór. Zara hoiye, ítara hoi fare hádisor hálot hoddúr, hádis sóiyi hoddúr, na sóiyi hoddúr, tará hoi fare, aññí ar zonottú fúni ainní dua. Hoó de ki, hé bosór ziín dan óiye, giyók, dán ók, zobinottú ziín neillé riyai, iín beggín neelaiyóre saádde, mane soil dóijje, dán dóijje, iíntu soil aiccé, giyó aiccé, iín beggín tita. Allah Allah, ya Allah, iín hon hísabor ham óiye, e bosór beggún tita, ziín hái iín tita, ziín harbar, iín hon hísabor harbar, gula gala dór de iín beggún tita. Hoó de, zod nodito hoiyós, zod dito buliyóre, mui zodi zod ditum, Allah hoó de ki aññí zod ditam, zobinottú zibá uggúa tita neiltu, obar. Híba de asé gulaiye hái no faitto, honó khet kolaye thani loi no faitto, mui zod diyóre duwai loi zaitum boi. Ki hoitum de, mui zod diyóre duwai loi zaitum boi. Lekin tui zod nodito mana goijjós de, aññí tor hotár uore zod nodi de, ó tita zeéñtte neille, híin de asé, két hola zobine gula galaiye loob faiyé, tita híin de asé, gula galaiye thani félaiye, gula tita óigiyoi. Tóile buzó, Allaye ziyán goré, yiáne bicí behétor bálai goré. Etteke zin Islam hoóde cis ibare, cis ibar mazé ziyán goríba, yián óilde bicí kamiyabi cis, suwab ó, héçe goré, cefáyo, no? Tóile Allaye dede híyanor mazé arekkán gorí, zodi se tuñí uzan, suzan, ettú hoddúr, intú hoddúr, intú hoddúr, hé híyanor mazé dan tan to duwá gún eilé de, beggín titaiyo bone diya. Lekin Allar hókum zendilla accíl endilla borabor óito, uin beggún háiyo faitto. Wokto yián, baki behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oinno honó mikká share, like goríba, kobi kobi zodi fursa, incállah, Allaye zodi toufik de, Romzan Shorif bicí kimoti, inor onora apno, yiánor duara faida óibo, Allaye zodi basa raké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.